Soguna bima ba uni sagi aga dia suba kapata anak. Jadi dalam manima isau dulu. Bah ya isi dengan manima. Nane, madu ko manu. Dere tua ta mege. Ura ba cipara gego mahia. Dere ma'onu ya siwa. Sia'a. Ia walangi abi. Oli fudu idan ba nomor dua fa nononia idaeli. Mamono dania daeli dua. La Rose, Gea Duru. Ia tarai ne. Ia walangi abi kikir 2 menit. Sola mane. Sowaru ana. Jadi sowaru ana abi. Mono ke ia. Dombua. Dia warau tuha ana. Ini posisi. Mono tuha ana. Ajo warau ana. Ya warau tuha ana. Mono tuha ana. Dombua. Sihura. Hura. Utau si sia sae kurang. Si hura, hewan nama mado ni rame gene wa asia. Nama apa nu wa? Fail. So papa ko nama tu wa asia. Kurang. Terima menuju apa? Lömbu. Faku. Buaya. Jadoto. Bali. Ono ne si dafari, no do bana ngomalu. Lainnya Lömbu, Lömbu halu, Lömbu masih menyal, papa kasih baik, boni aku. Lömbu. Ono alami. Jadi, mangera-ngera tadi misalnya sida rua. Le, Faku Buaya. Mane-mane, ada guna kena gada lawe ne. Kemana boleh kata boleh sama ya. Kembali ono mantu. Dari lagi hal karena si negara lain. Kego ka ara. Nani bala ba catatan ini, Pak. Oh, Pak. Kego kan ya. Dari Pak Muhammad, Rasul ini betul ini dari Rasul. Nah, dari Bapak Sarado. Buka. Baik ya. Si mana begitu tuh? Mau nusidan ya. Ya, toto ade. Si anononia. Ya, ya, ho. Mibe ono. Ora ne bado lalo sare lamane. Ba böi se omado Jadoto. Lö. Dasi mane ba lamane awe malö. Tarai ke Jawa, ya, ho, ba ono dasa lö mando. Sapo ke jado. Jado. Tamane kita S S. Ya. Jadoto, Jadoto. Ba oya hubungan auto saya nama tadu, nama tamane apa syarat apa? Di Khams. Dah 2 hari. Dua ma. Mono ya öfa. Ya. Öfa sama kita. Ah, sama kita. Ya. So balölö ana'a. So nononia ba da'ö öfa. Tamane so itöri ba dua, so zanawa halafa, ba so zanawa dega. Siakhia te ifana. Tanya nia ne fana le bala lualui lala gaul fara. Apa ki? Dörödanya. Tamane. Isöta lala harga dunia. Dega dia bagi anak. Dua ma ifuana. Ba mono ba da'ö se hali 22 buah. Nani. Padahal lau fatalifusöta. Iya. Ha 22 buah tu. Lese tutur na bisa dagang itu. Dari si mana? Lah, teman saya salah orang. Siadöi börö khöma ba tanga. Ae gawe. Sara balaki. Pada boto. Sambua balaki dua puluh walu. Ae fada'ö. Siwalu nifuge. Dan siwalu fuba'a. Pada ono sia'a. Si tatalu. Ono siakhi. Ae, pada lamane baru lalewa. Lamane dua siwalu. Ae, pada uwu. Uwu si dua. Uwu si dua balaki. Maso-maso. Dua betul dua balaki. Dua balaki. Aya sebua. Iro na yanu. Berarti dua balaki sih. Iya. Pada so lamane uwu si dua, dua a matonga. Lamane mamatonga da'ö. Ulo wa de ge da'ö tola mo sisi mata mani tola mo na bo sisi dua wa. Pada lamane si lasu zoboto. Tapi kurang le. Sara balaki. Si azulona. Sulona balaki. Sulona siwalu. Pada malu. Iwa. Iwa de. Lamane sifuna masuk ayat. Kalau. Sukayat. Dua buasi. Iya. Lili badalu. Lali manawa. Soba detö si yawa macamnya de. Lali manawa si tou. Badekha. Alabawa. Balaki mana? Hadö manö fura balaki. Sose sose, tapi fura zara. Magwejo so misani. Gula wa si mane wa, si bosia tamane wa hatu. Sinangea. Ibeto ba gira-gira ba. Ma ya'aga. Mane da mungkin malani mane ya'aga. Ba tu mana. Iya, salawada. Na suka no fulang, wa hana. Ini bila berapa? Na lö baca tu. Lö di anu fulana salawada berhubungi. Lah. Sarada dah, Pak? Teman. Lö sofu ke, lö sofu, sofu, wah. Lo, Pak, coba ni. Kurun mana, Pak? Lah, lah. Tamane boy. Ya, boy, jane di nu taha-taha ta, boy. Tamane halö wara ma afo. Fan manu. Ai tana ya gabe. Ya, Bapak. Boleh zoguna, boleh gama-gama. Oke. Masuk dua. 1.000, Pak. Iya. Kate fegi. Ejo, ejo bawalo na furi, boy. Sola lawa awi. Sola lawa. Gula si mana kata furi. Sarada dah. Masya Allah. Ba, tamani. Na una lu fati ba khö. Oh, ita sofu kami, holu dulu satu lawa. Oto sai. Ba, ono itu ba, ono itu. Tenga aya kamu lima. Ahu, kau tiga. Aya kamu dua, mau ke barbar. Ye, numun nanya, ada bagus. Aula si mana salah? Syara tak kami. Tahu. Tahu bukan salah. Tahu bisa menjadi tahu. Tahu, tak ada. Ha, memang ke bahasa ni, Rai. Nah, lalu ulun no adi ngora ngaku ya. Bila ka yono ngona bo.